Shvngbe kaq svng pà mvrá yalvbán nø Kàngpè Yesu Kristuò shànshér we àngsha nvng shvwi sakramen bwe Corpus Christi bwe àngní íe. Dèni rø vdu we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan lèga 6 tut 51 kèní 58 vdòng taq kèní íe. Gvray nø gønshaq íe. Vkǿ nø kǿ gø kǿ nø shvt gø shvt nø cvtnv̄mlv́m dvpvt wa mv-í nìnø mvdì rà ngà mv̀ng nø àngmaq kaq gønshaq lún dvzv́llv́m dvpvt nvng dang lún lún dvzv́llv́m dvpvt døng dakngà. Yohan dvbùshv̀ng 10 tut 10 ciq taq wàe. Vrá nø Yesuí yadø wàe. Ngàí kà døng v̄lvt nìni namaq nø vsvng àngcè pè àngsha mèkénøng àngshvwi mèaqnøng nìnø namaq vdòng taq gønshaq mvvl. Yohan dvbùshv̀ng 6 tut 53 taq wàe. Gvrayí mv́n bǿà we pv̄n vrv̄m svng màmvng dø mvkuk vgv́m ngòe. Wervt nøngmaqò tìcì lvpat gønshaq cúnshìlv́m Kàngpè Yesu svng vlǿmshì ràe. Nøngmaqò tìcì lvpat gønshaq svng dvløt shvjv̀ng we vhǿm rake kagǿí mvkuk vgv́m raqe ma. Nøngmaq kaq svng tǿngtǿng wa we rvcv́ngcèrì ílv́m dvpvt kagǿí dvbvng raqe ma. Kàngpè Yesuí wà dvbvnglv́m íe wa nìgø dvkv́m we íe. Dèni nv̀mlat rø vdu we Gvray mòngkà Tvrá Dvshvt 8 tut 2 kèní 3, 14 kèní 16 taq tìcì lvpat gønshaq nø Kàngpè Yesu Kristu svng vlǿmshìlv́m dvtú bǿshà we íe. Yuda vsvng rì døni nøngmaq vsvng gø mvrà vshuq vdòng taq kèní chutchv́ng bǿshà we íe. Tvrá Dvshvt 8 tut 14 taq wàe. Kàngpè Yesu Kristu nø wurgáng taq shì yv́ng kèní zunná mì weí chutchv́ng bǿshà nøngmaq gø rvgaq mvgung múng taq svri bvng vwúshì døni Gvrayí dvkv́m we muqlàng mungdàn svng cv̄n nø girì íshàe. Shànshér pvlàcè dang kèní yv̀ngí rvgaq nø pvlà ze we bø̀rì nvng muhèrì vl we tì màvl we zashuq rvgaq dvgø̀ng lúngga vtv́ng kèní gv̀ng nø svre lvshvp í we rvgaq mvgung vdv́m múng dø íe. Tvrá Dvshvt 8 tut 15 taq yv́ng lúnshìe. Gvrayí roq gvl mvkuk we mvvl nìnø tvrà vmv̄n weí svri bvng tì bv́l nø tvrà taq shìlv́m wa íe. Wedø í nìgø Kàngpè Yesuí shèv́mshà we mana muk mvdv̀m té shvlae. Aqlv́m tì gø dvgø̀ng lúngga taq kèní tì shvyǿa yv̀ngshà tì mvdv̀m té nv̀nggùn lúnshìe. Kàngpè Yesuí nøngmaq dvpvt tvlú dvgǿa nø shèv́mshà we v́mlv́m íe wa nø dèni rø vdu we Gvray mòngkà Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 53 taq namaq nø vsvng àngcè pè àngsha mèkénøng àngshvwi mèaqnøng nìnø namaq vdòng taq gønshaq màvl vrá nø dàlv́m dø í we dvkv́mkà svng nøngmaqí kv́m ràe. Ngà shake nø ngà shvwi aq vsvng wegǿ nø ngà vdòngø vl døng nø ngà gø vl vdòngø vl dønge. Yohan dvbùshv̀ng 6 tut 56 taq wàe. Cúnshì pè Vpèí ngà svng dvzv́r dakngà nø Vpè taq kèní ngà gø cúnshø̀ng dø tiqdvchá ngà svng èv̄m we wegǿ gø welòng døni ngà taq kèní cúnshì we íe. Yohan 6 tut 57 taq wàe. Wervt nøngmaq rvcv́ngcèrì dvpvt cv̄n dønglv́m gvzá vchvk we dø̀ngjá tiqpv̀n v̄le. Dèni rø vdu we Gvray mòngkà vní tut dvzv́r Poloò Korintu shvngø̀mré rì kaq svng shvri lèga 1 Korintu 11 tut 29 kèní 30 taq kadø íe wani welòng nø Vkàngpè ang góng íe wa nø màdvdvmshaq v́maq vsvng wegǿ nø ang dvpvt kangé long v́maqshì we íe. Yalòng rvt nø namaq dvhø̀ ø shaqcv̀m vsvng nvng zā vsvng gvzá v̄le. Shì vsvng gø tiqmaq v̄le. Shànshér we Kàngpè Yesuò ang shvwi nvng angsha sakramen svng vtoshìlv́m í nìnø tiq gǿ nvng tiq gǿ cìmcaq mòngzø̀r dø vràe. Tiq gǿ nvng tiq gǿ yv́ng mvtv̀m we shaqcv̀m dvzv́rrì v̄l nø v̄m we rvcv́ngcèrì nø shvlá vtv̄ng we v́mlv́m pv̀n taq kèní vtv̄ng kèní svre lvshvp í we pvlà zē we pv̀n í v̄me. Rvcv́ngcèrì nø Kàngpè Yesuò ang shvwi nvng angsha sakramen svng tiqnøt tiqmvyùng í v́mì wedø muk nø Kàngpè Yesu Kristu í rvt v́m aq we gø vrv́m vrá nø tiq góng tiqsha wa í bǿshà we í rvt mòngzø̀r wedø vrv́m vrá ràe. Jø̀ngjǿng ni Kàngpè Yesu Kristuí nøngmaq svng angò góngsha í dvzv́l bǿshà rvtnø góng tiq góng rì døni cìmcaq mòngzø̀r dø vrv́m vrá ràe wa nø dvtú dvshvt we íe. Mòngkà tá bǿshà we shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀r lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.